Ez yê Dêrsimî ya, Xozat ra wa. Dewlet ma qebul nêkerda. Çu nîya hone. Yanî ne zonê ma qebul kerdo, ne kilamê ma qebul kerde, ne îtîqatê ma qebul kerdo, ne axa ma qebul kerda, ne qet çîyê ma qebul nêkerdo. Makînelî tufek vanê ya, metrolojî mekîn de. Uza na tare, uza de miletê ma qir kenê, yanî kisenê. Asmê dere, asmê vejero, bibê yare ser û mele ma min ya kero. Verdê ma lewê kamilan de ma tirkî qesî kerdêne, ma serm bî ma rê. Ma serm kerdêne. Lewê pîlanê xo de ma, lewê pîr û rayberan, lewê mursadan de, lewê pîl û kalkanê xo de ma tirkî qesî nêkerdêne. Ma ke tirkî qesî kerdêne vatêne ayîb o, serm o. Ma zonê xo qesî kerdêne. Kurdan rê, kirmancon rê nayê vana. Zonê xo xo vîra mekerê. Kilamanê xo vacêrê. Miletê xo ra, yanî, pênîya xo meçarnêrê miletê xo. Verê xo biçarnê miletê xo, verê xo biçarnê welatê xo. Erdî ley ley ley, oy delala min. Erdî ley ley ley, oy ruxala min. Erdî ley ley ley, oy delala min. Erdî ley ley ley, oy ruxala. Ez yê Dêrsimî ya, Xozat ra wa. Dewa Mezra Sûrê de ama rûyê dinya. Nayê vacî, serra 38ine de pîyê min dirbetin xelêşîno. Ma min mêrdê xo verîn benê vîndî kenê. Ma min kî henî dirbetin a. Yanî ez pîyo dirbetin, eve ma dirbetin zûr kerdo ama rûyê dinya gewre. Namê mi Delîl Xidir o. Bîranîya ma domanîya ma wa. Bîranîya ma îtîqat û axa ma verdena. Ma ke amê têare, mesela ma amê têare, ma amê lewê jûbînî, ma çi qesî kenîme? Ma vanîme ke ma domanîya xo de ma şînî nîya kay kerdêne. Ma domanîya xo ma şînî jîyarê nîya rindek bî. Mesela ma vatê domanîya xo de ma veyvî estbî, ma şînî veyvan. Dawul zurna cintêne, îşte nîya wertê miletî de nîya îtîqat estbî. Kewranî de zaf rind bî. Misayibînî de zaf rind bî, îqrarîya a demî zaf rind bî. Di domanîya ma hîn bî. Mesela ma vatê ma şînî bizekan, ma şînî verekan. Vajî yanî zaf bena keleber bî. Çike a dem de, demê ma, domanîya ma tabî feqîrî zaf bî. Ma vajîme îşte perîşanî zaf bî ama a perîşanî feqîrî kî ser o kî ma vajî ma zaf serfiraz û pîroz bîme. Çay serfiraz bîme ma a dem de. Çike raha ma, îtîqatê ma, zonê ma, kilamê ma, her ku çi be, fikirê ma be, ramanê ma amêne, ma vajîme îşte hol amêne wertê. Ma vajîme domanîya xo de, ma seke domanîya xo de roza îtîqatî de, ma vajîme roza Xizirî de, roza Gaxancî de, rozanê bînan de ma kêf û eşq kerdêne, ma a dem de domanî amêne têare, îşte ma nîyajî potêne, ma şînî jîyarê miletê ma, jar û jargelê ma estbî, ma zaf bînî kêfwes. Ama ma vajîme domanîya ma hîn derbaz bînî, îtîqat zaf xorî bî. Ma vajîme sayîrê ma estbî, na Dêrsim de sayîrê ma estbî. Roza ke, roza Xizir de amêne têare, pîr û rayberî, sayîrî amêne têare, raman û fikirê xo vatêne înan. Serê kulturê ma de, serê axa ma de, serê zonê ma de. A dem de ma rê zaf, yanî domanîya ma zaf rind vêrdêne ra. Feqîrî estbî ama zaf rind vêrdêne ra, raştî bî yanî. Yanî îta ra mesela domanîya ma de nê can de ma vajî îtîqatê ma, kulturê ma, axa ma daha rind bî, daha hol bî. Ez Bextiyar Riza. Bextiyar Riza, ez hem kurdî qesî kena, hem kirmanckî qesî kena. Mesela ma ez daha zêde ebe zonê kurdî, yanî kurdî, mîtolojî kirmancî kurdî ser o. Emine ma amo hol, yanî kulturê mi hem kirmanckîya Dêrsimî ser o, hem ma vajîme kurdî ser o. Pî mi sayir bî. Yanî Mem û Zîn qesî kerdêne, di rojî nêqedîyêne. Yanî di rojan xelas nêdibo serê Mem, yanî mîtolojî Mem û Zîn. Mesela ay ser o qesî kerdêne, ebe kurdî kilam vatêne, ebe kirmanckî bi zonê ma qesî kerdêne. Ma vajê mesela îşte Siyabend û Xezê, ma vajê mi Cembelî Bey. Pî û kalikê ma serê zonê ma ser o hemo raman û fikrê xo qesî kerdêne. Îbadetê xo ebe zonê ma kerdêne. Ebe zonê kirmancî îtîqatê xo ardêne serê zonê. Pîr û rayberê ma, murşidê ma ebe zonê xo vatêne, cem girotêne, sema girotêne. Ama nika kul tirkî yo. Ma pî û kalikanê xo ra çi musayme? Îtîqat musayme. Ma pî û kalikanê xo ra çi musayme? Kultur û ax musayme, yanî bingê ma musayme. Ma pî û kalikanê xo ra çi musayme? Edeb û erkan ma musayme. Ma pî û kalikanê xo ra çi musayme? Qesî kerdene, vatene, vatena rindeke, wertê qomî de se vezeno, se nîseno, se keno, îtîqat se êno hol. 44 serre Ewropa de jîyana xo derbaz keno. Uza de ra est. Hama îşte tay miletê ma zaf yê ke ame Ewropa, vanê ke ya çiqa bîne, ma amayme Ewropa, ma rê çi lazim î cayî? Yanî ma rê lazim nîyo. Ma îta de gurîyênme, karê kenme, perê ma kî esto, no çîyê ma kî esto, no kî esto, no kî esto. Ama no ma zaf, ma rê se keno no? No ma peyser keno. Hem zon ra peyser keno, hem kultur ra peyser keno. Ama nî ma vajîme nika, hona hona nika rind o. Yanî ma kulturê ma Ewropa de. Ma kirmanc, ma vajîme kurdî, serê dewletên Ewropa de ame têare, hem uza de ma vajîme îşte yê Alevîyan ma vajîme îşte îbadetxanê xo esto, cemxane. Mesela vanê cem evi, îşte ma vanê cemxane. Cemxanê xo esto. Î kurdan ma vajîme îşte kultur, komelê kultura înan esta. Serê muzîkê kurdî de, serê hunerê kurdî de, serê zonê kurdî de raver sono nika Ewropa de. Ama nî cayî tabi mesela nav di serrî ser o ez yena Dêrsim. Yanî zaf tesîr xirab mi ser o esto. Yanî dez o de giran o, çike çay, kes zonê ma qesî nêkeno. Kes kulturê ma ser o qesî nêkeno. Hemû tirkî yo. Nika to pers kerd ya, na persa girî to îştînî ser o, yanî pî û kalikanê ma ser o, uza tesîr zaf yeno mi ser. Çi gêmî kî vajî murxutê ma, yanî malbat. Murxutê ma sê û seşt mordem benê. Ortê nînan de pî mi kî esto. Kalikê pî min esto, apê min esto, domanê apê mi estê, amujda mi estê. Nîya miletê ma zaf. Top kenê benê, ma vanê Xozatê diyarê Sirtkan vanê. Benê diyarê Sirtkan de uza de meteorolojan mi kenê, anê teare miletî. Makineli tüfek vanê ya, meteorolojî mekîn de. Uza ana teare, uza de miletê ma qir kenê, yanî kisenê. Rahmetî pî min, jû apê min, jû kî 7 serrî yo lacê apê min, nî dirbetin xeleşînê ra. Ke xeleşenê tepîya tabî, nî dirbetînê tabî, peyser yenê, ama miletê ma zêde tabî weşiya xo derbaz keno. A pî min uza ser o, ama na pî min ser o, îşte ma dirbetin o ya. Zaf qeramet, zaf derd, zaf kederî tabî ma anto a dem de. Ma mi kî mêrdê ma min ê verên yanî. Mêrdê ma min ê verên, înan kî top kenê, ma min î mêrdê xo verên di zanîbîya. Di zanîbîya. Ma mi yin bazen sonê kun wertê birrî xo daranê wê. Tabî ma mi zana ke mêrdê ma min ê verên berdî kîştê. A hîn zana. Bado tabî na îna kin bivirnî. Pî mi sono ma min ano. Pî mi kî yanî murxuta xo, yanî ma vajî cinîya xo, ebe domanan amo kiştene, î qetlem de. Pî mi sono ma mi ano. Ma amra zewjîyonî, îşte ma înme rûyê dûnya, rozê ma vajîme îşte mavên de belkî de ma vajîme 25 serr derbaz bî yanî, 30 serrî. Ju mordemê vejîyena ama, ma mi na saj ver de nan pozena. Apo şeme dewa ma de, Usuf Espî. Usuf ju mêrik kurotard, pîyê mi ra pers, vat ke vat, namê pîyê mi Mursa bî. Vat ke Mursa vat, to no mêrik nas kerd, bira vat, meymen heq kotî nas kerî. Vat ke no mêrde na cinîya to. Ma mi kî nan pozena, ma min kolî molî binê adir ra, binê saj ra antî, ya şî uza de mandi. Ma mi uza de ra, sacê îta de ra, mêrik îta û pîyê min atê ro. Nay vacî, ma de zaf yanî dirbetê xorîye esta. Na herdê Dêrsimî ser û ma kulîyan de. Dewlet ma qebul nêkerda. A, çû nîya hone. Yanî ne zonê ma qebul kerdo, ne kilamê ma qebul kerde, ne îtîqatê ma qebul kerdo, ne axa ma qebul kerda, ne qet çî de ma qebul nêkerdo. Yanî ma ya çimê înan de ma milet teberîme, tever de mendîme. Tabî serê îtîqatî de kî, îtîqatê ma ser o kî ma nay vajîme, dewletê, sêrkerdena dewletê kî îtîqatê ma vano zaf îtîqato telîkelî yo. Ma vajîme yanî teber Îslam dîro. Hanî ma, ya ma rê vanê ma Îslamîme ya, ma Elewî, na rê vanê Îslam. O nî kî xo yîn vênenê. Ama to ke sêr kerd, mavênê ma ve, ma vajîme îşte, Îslam, Emevî Îslamî de, yanî çin o yanî, îtîfaq çin o. Mavênê ma ve dewletê de kî hînî yo. Mesela hem hetê îtîqatî ser o, hem hetê dewletê ser o. Î ke ma ro se sêr kenê, î ke ma ro nîya sêr kenê. Ebe çimê dismenî ma vênenê yî. Mesela ma îna ebe çimê dismenî nêvênenîme. Ma vanîme ke o kî milet o, ma kî miletîme, o kî milet o, no kî milet o. Verdê ma lewê kamilan de ma tirkî qesî kerdêne, ma serm bî ma rê. Ma serm kerdêne. Lewê pîlanê xo de, ma lewê pîr û rayberan, lewê mursadan de, lewê pîl û kalkanê xo de ma tirkî qesî nêkerdêne. Ma ke tirkî qesî kerdêne, vatêne ayîb o, serm o. Ma ziwanê xo qesî kerdêne. Ju xortê sono Estemol yeno, ma Ewropa de nîya kuye qesî kenîme nêna. Ma vatme ki îşte ju xortê sono Estemol yeno, yeno sono dewa Kurêsan, tirkî vano selam aleyküm. Benê dawacî, milet a dewe beno dawacî, vengê pî danê, pî rê vanê, vanê lazê to, îşte Cefer o namê xo, vano lazê to amo dewa Kurêsan de bi tirkî selam do pîr û rayberan. Ê vato peke cirmê ma de, ma de ceza çin a, ma de cirm esto. E vano cirmê xo çik o, vano ju qurban a. Mêrik sono ano gulbanga xo cêno, sima zanê, sera ke pîr û rayber kenî însan, yanî duayî danê ci ya, gulbangî cêna, tê dare de vindeno, o gulbang dano ci. Gulbang da, duayî dano ci, vano ke heqa to nawa çay tirkî qesî kerdo. Mesela îta de çik o zana? Hanî ma vanîme welatparazî. Hanî welatparazî se welatparazî ya? To ke ziwanê xo qesî nêkerd. To ke kulturê xo nêzana. To ke îtîqatê xo nêzana. To ke bingê xo nêzana. Ser welatparazî se bena? Îşte o pîr rayber, kamilê ma welatparazî yî. Çike yî? Zonê mi qesî kerd, vano zonê ma bîn nêbo. Îtîqatê ma bîn nêbo. Ama nika hîn nîyo. Nika kes qesî nêkeno. Yanî ma uza de Ewropa de, ma Ewropa nî bîranî anîme xo vîrî. Mesela verdê kulturê ma de gaxand esto. Gaxand ca de vano, milet mi rê vano, ya ti sona ti girêdana koyî de. Mesela vanê ki, ya na gaxand ermenîyan ma ra guroto, ya ma ermenîyan ra guroto. Hên vanê ya ma de. Ma ermenîyan ra guroto. Mesela sera ma vacî Xirîstîyan da de, Christkind esto. Christkind, yanî zê gaxandî yo, Christkind. Kind, domanî, Kinder. Bi Almancî yanî. Mesela uza de ki ma ne gaxand pîroz kenîme ya, asma çilî de. Ma gaxand pîroz kenîme. Uza de ki iki de hefte iki pîroz kenî. No emrê domanan pîroz bayne yanî domanan a. Mesela ma îta de dewrê Hîtîtan de, Hîtît. Dewrê Hîtîtan de kî gaxand amo pîrozkerdene. Hîtîtan ra heta ma, heta domanîya ma ama bî. Mesela xo ra pers kena, ez kam a? Ez kirmanc a, ma çay kulturê Hîtîtan ma çay guroto, hona ma çay çîyo. Mesela ca andê vanê ke pagan, paganîzm, ma ne pagan, îtîqatê paganî. To ke vajê îtîqatê paganî vanê ma ra dûr so. Ya dûrî nîyo, o kultur o axo, 5000 serre raver, ma vajîm 3000 serre raver Hîtî de. Uza ra no kultur çay amo, rind ke sima ardo no kultur, ê nîya? Ama to ke va vano, ez zana fikrê to çik o. Ama beno girêdanê cayê bînî. Mesela na va. Nika mi ra pers keno, vanê Delîl Xidir kam o, se kerdo? Ez xo ra, basê xo ra zaf hez nêkena yanî. Ez hanî xo ra, yanî basê xo, vajê xo ra bas kî, Delîl Xidir nîyaw, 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 ez hîn hez nêkena yanî, xo ra hez nêkena. Yanî min xo ra hez nêkena. Vana ke jû de bîn heqa mi de qesî kero. Vazo ke no mordem nîyawo, ama nay vajî, mesela hem gita de hem Ewropa de, uca de, ya rast a, mesela miletê Ewropa, yanî zaf kunê tîyarê ma. Ma vajîme Afrikalî estê, uca de estê, Yugoslavya estê, ma vajîme Almanya estê, ma vajîme gelerê bînî estê, kulî zonê xo tewrê qesî kenê zon. Yeno tîyarê, kulî kenê. Ama yê min, fikrê min nîya o, ez domanîya xo de heta nika Ewropa de kenîya. Wertê qomê xo de ra, wertê komalanê qomê xo de ra, ma serê zonî de, ser axê de, serê kulturî de, kar û barê kulturî de umrê mi hîn derbaz bî şîyo. Mesela ez Ewropa de îşte tayê vanê son, ma Ewropa de qezenc kenî, yê mi qezencê mi çin o, yê mi qezencê mi malê dinya nîyo, qezencê mi zonê ma wo. Qezencê mi miletê ma wo, kulturê ma wo. Ez nay ser o daha zêde fikrê mi nî çî ser o. Mesela nay vajî, ez domanîya xo de kêm, ez sata bîn uca de, îta de hêlinga min est bi, Cêlan est bi. Cêlî zanî, mircolikî. Hêlinga înan est bi uca de, min înan ra nîyada, nîya sêr kena, î hîn rindek gurînê ke, jû vas beno keno zerre, jû ye beno erzeno teber, jû uca pak keno, jû ye uca keno, yanî cêlî, mircolikî. Ê min, ez hona doman bîya, heta nika sêr înan kena, î se gurînê. Se karê kenê, se kenê, se nêkenê. Mesela înan ra zaf mi çi guroto înan ra. Ma vajîme tabîat ra mi zaf çi guroto. Yê min ser kultur de axa min nawa. Ez vana ke xezayî, tabîat, însan, eşq. Ez tayê mi rê vanê ke tê domanê vanê. Ya tu kulî ser eşqî de kilaman vana. Mesela kilama mi Rindeka Dêrsimî. Ya zaf hunermendî vanê îşte. Hunermendê Mardinî vanê, yê Van de gurotê, mi ra gurotê vanê, uca de gurotê, çay zana, yê min ez nayê vana. Vana ke ez, se vanê, yanî ez nêşkena jûyê met kerî. Mesela ma vajî jû mordemê met kerî, yan kî jû bînî met kerî, ez qe met nêkena. Ez xezayî yanî met kena, tabîatî met kena, însanî met kena, eşqî met kena. Erdî ley ley ley, oy delala min. Erdî ley ley ley, oy ruxala min. Erdî ley ley ley, oy delala min. Erdî ley ley ley, oy ruxala min. Ya nika nayê vajî, tabî jenosîdî ma ser o zaf giran ama. Na rast a. Mesela ma vajîme îşte jû qetlemê emin esto, ya qetlemê canî, fîzîk vanê ya, qetlemê uza esto. Jû kî qetlemê sipî esto. Yanî tirkî vanê beyaz katliam. Qetlemê sipî esto. Şimdi jenosîdîya qetlemê sipî ma ser o zaf giran ama. Çimkî çayê ma vajîme îşte na, daha zêde derdora Dêrsim de, 38 ra tepîya. Îta de îşte mektebê yatılı okulu vanê tirkî, yanî mektebê rakutenê ma vajîme. Zonê ma mektebê rakutenê yo. Mesela mektebê rakutenê de o jenosîdî miletê ma ser û xortanê domananê ma ser o zaf giran ama. Yanî mesela tayê sima rê vanê, sima îşte Dêrsim Kemalîst o vanê, yanî îşte doman Kemal. Ama rastî pers kena, ya uza ki çîyo xelet esto, nayê vajî. Çik çay jenosîdî ma ser o hînî amo ke na, ma vajîme îşte çix zanê, çix yeno, hînî ya. Ma vajîme hewrês. Mesela vorê yanî, çix qurfîno yeno, ti binê uzay de mana, aynî jenosîdî ma ser o hînî ama. Nayê vajî. A didine ki îşte Ewropa de jenosîdî zonê ma Kirmanco, zonê ma Kirmanco se vênenê. Ferqê Tirkan be ferqê ma çik o? Mesela ma vajîme ma Kirmanca ra, zonê ma Kirmanca ra, zonê ma zono kan o. Hînî ya? Ne Aryan o yanî zonê ma, zonê ma Aryan o. Mesela ma vajîme Avusturya de, ti sona Avusturya vanê ki ma ki Aryanîme. Almanî vanê ma ki Aryanîme. Hînî ya? Î ki vanê ma ki Aryanîme. Mesela ma ra pers kenê se vanê, woher kommen Sie, yanî tu li ku têyî? Em dibêjin, em li Kurdistanê. Mesela ma Kurdistan ra yenîme. Ke vat, a, vano sima Aryanî, ma ki Aryanîme. Yanî ferq uca de esto. Mesela nayê vajîme miletê Îtalyayî. Miletê Îtalyayî zonê ma Kirmanco ra, yanî ma Kirmanco ra daha zêde hes kenê Ewropa de. Mesela ti serê cayê vajê ke ez îşte Kurd a. Ya Kirmanc a. Hemen ferq kenit. A, zonê ma, jû ki nay vajî, mesela ma vajîme zonê ma Kirmanckî Dêrsim yanî. Zonê ma Kirmanckî, ma Zazakî vanê, îşte Kirmanckî vanê, Dimilî vanê. Nay vajî, yê Fransî. Hênî ya. Mesela zonê Fransîzî, zonê ma Fransîzî ra daha zêde yo. Yanî lugatê Fransîzî be, mesela zonê ma nerm o. Fransîzî ki nerm o. Î ki hênî hes kenê ma ra. Î ki vanê, yanî vanê, lugatê sima Kirmanco be, zonê Kirmancî yanî. Zonê Kirmancî be zonê ma Fransîzan vano, jûbînî cênê. Xortan rê ki nay vajî, yanî xortanê Kurdan rê, Kirmancon rê nay vana, zonê xo xo vîra mekerê, kilamanê xo vacêrê, miletê xo ra, yanî peynîya xo meçarnêrê miletê xo, verê xo biçarnê miletê xo, verê xo biçarnê welatê xo. Nay vajî mesela, zaf naskerdoxê ma, hunermendê ma sonê hetê Egey de, sonê hetê nêzî Antalya de, zanê banan cênê, sonê î can, sonê uza de nîsenê ro. Ez înan rê vengê înan dana, vana bêrê welatê xo. Welatê ma rindek o, şîrin o, welatê pî û kalikî yo. Tirba ma îta der, tirba pî û kalikê ma îta der ê. Bêrê qenê, ya bêrê tirba înan ser o çira bivêsnêrê. Îta herdê pî û kalikê ma o, Aram Tîgran dibe, welat pir şîrin e. Welat şîrin e, hem jî pir şîrin e. Nay vajî, sima ki wes û war bêrê, xatirê sima.